Ay, Susanita, nace mi corazón. Ay, Susanita, dueña de mi corazón. Chance saca, chima la reta turia, ya Susanita curar, tu male Susanita. Ay, Susanita, nace mi corazón. Ay, Susanita, dueña de mi corazón. Chance saca, chima la reta turia, ya Susanita curar, tu male Susanita. Y güera Susanita. Ah, no, Susani. Ya Susanita curar, male Susanita. ¿Ka kántku uénaskini ka animechani ísï eronantani? Meni íchka iónestinia, iónestini ísï kurhach'axamkani jucheti auelitani, eska íchka t'uíni eronantaxamkia, más o menos más de 500 años, ekontakani ísï eronantani. O sea, jima jámerku ísï kurhantiraxkani uno desde jucheti auelitechani, a lo mejor más iónepinia, pero de ahí como de 500 años para acá. ¿Kántsï uétenasïnkinia para tsánku ixu animechani eroantania? Uétenakorhesïnti el día eka mes kámkani 31, y uétenakorhesïnti 28 erita, jimboka újpanasïnka tirinkini ampe kéntakorheni, ánka ampe, kukuchechani ampe, kanteleruechani ampe kéntakorheni, y uétenasïntia como eska el día 28 o el día 29. Ka káni k'amarhusïnkia para Y k'amarhusïntia el día 4 de noviembre, jimboka ninani jatsimani, tsúntspaani nirani tsimani uérakua ixamani jarhakani, tsimani nirasïnti tereruantani. Ya después de último, erka primero, erka 2, tsimani niásïnti tereruantani, ekaksï junkuak'ania, junkuanak'ania, ka niáni jarhanteruksï eruantani, jimposï k'amarhutia como 4 erisia, 4 de noviembre. De María Amalia Hernández Gabriel. ¿Ka náxani jatiri? De nóchka 96 panakia. ¿Tsánksïna antisï armasonuchani jini pántaa campo santolia? Meni jinicheksï niánaakunia, tíxatakuania, jimaka túmpa jáma ísku jarhakia, jimakaksï jatiantakia. Imanksïsï úniatia tíxatakuania, kantelia, ka tsïtsïkichkia, tsïtsïki pákuania jima jatsinia, ka sáni chkísï atantani arisia, uani, pari ísï jatsinia. Ima xánkusï ísï nirania, pákuania, tsimaki, como hasta que primerontani k'uínchentania, ísï ya, ka ima tsakisïki nirakia, ima ióni jauaka jiniya, ióni jánhani uarhinia. No jiák'a nák'ueni k'uínchentani. Ima méni nínasïnti cada año ya, como eska uájpecha ampe ya, japiringa uájpeka, tsá nirania tíxatakuni jima ya, jimaka ima japiringa ya, tíxatakuksï. ¿Cha ampe úsïnki para síasï ánimechani eruantani? Mámaru ampe únhasïnti, únhasïnti pozoleniksï, jucha kamani jaka ya síasï, ka únhasïnti ánka nakatamali, ka kamata, ka chokolate. Ísï únhasïnti para cha ánimechani eruantani. Jucha uétenasïnka nánkunichkia, kásunchecha komodarinia, ka itsï jatsiraania, ka luego chkári jápuni tsarhani, tsarharakua jimpo, para no ánkuaka, ánka límpio niuakani inte ánka chkári jápu, para no turhiri ampe iérani, o ísï ampe basura ampe iérani, i tsarhakorhentasïnti parachka uétenani jápikuni. Ixuts'ïni jurhasïnti jarhuata iámentu parientecha, ima uarhiritiri parientecha ka juchankicha jauaka tiriakuamuski, amampempani, ermanempecha, iámentu parientecha jurhasïnti jarhuapeni. ¿Ampe ka ampetsï úrasïnki náni para inte máskutani nánkuni jápikurani? Tsíri charhapitichkia, uétenani tsíri charhapiti ka chkári jápu. Chkári ka itsïchkia. K'o uétarhisïnti para mé manatani jarhani para ánkuaka, arhisïnka jucha para páreju jupinaakani. Porque ma nínimesïnti para no manatani, ma nínime enka mántani nótki no p'ikuparhani jarhani. Ka inte jarhak'ia máskuta, ¿intentsï náni ánkusïnkinia, ampetsï úkusïnki elo? Máskuta, eka jarhak'ia máskuta, o eka jarhak'a jápia. Jo, eka jarhak'a. I jupantanchechkia, jupantanche ka uarhaparhakuni sánia, para p'ikuparha iámentu sïkipu, arhisïnka sïkipa, cásca, viene siendo cáscarachkia. Uarhaparhakunche jupantsïparinia, para que iámentu, iámentu sïkipu p'ikuparhaka, para que pozole sési jaxeaka. Máskuta sési jaxeaka. Más rápido. Primero jápkachkia, sapiratichani eruantapkia, tsimani eruantani, ka jima sési ánkuapkia, armasoniksï úkuaspti uérheskukuecha, para que samani tatanini játseraani jima, como es que táukatia, ka adorno. Para que ánkuni ísï samuni, tsimani nirak'untani, imaksï játserakuani sapiratichani ka ísïksï páni ánkuni, campo santoruksï ísï pántasïnti armasoni jinkuni, ka ísïchaksï úkuani, sïrantaksï játserakuani, ánkuni úkuani, táukataksï úkuasïnti xárhati ka ánkuni, pírimueri, p'atamueri ambe. Ka ima costumbre imeri jimbokachka tsïma sapiratichuesamka, angelituesamka. Nótki k'érati, ka ts'ïni k'ératicha nóts'ïni krusi sátikuak'a. Ka tsïma nóia, pero tsïntuksï jurhenasti ísï úkua uérheskuku k'érati. Pero iásïksï nóteru úkuasïnti, iásï krusikuksï sátiati para k'ératicha. Ka sapiratichajtuchi mák'u jásïa, tsïmantuksï ísï siempre no úkuasïnti ánku armasonchka. Pántani jarhak'isïa, imani ánkuamti, sánku ióntkicha ísï jánamtia. Ánku, ¿antiksïnasï ísï sapilaticha chárharakuak'i? ¿Je? ¿Antiksïnasï ísï chárharakuak'i sapilatichani? Jimboka angelituesïni, tsánksïsï chárharakuat'i sapiratichani, eka uarhik'a, ka ekaksï eroantak'a, primero ísïksïsï chárharakuat'ia, ka k'ératicha nóteru ambe, púru sapiratichani. ¿Ka tsánksï sapilaticha, necha ka necha niásïni erontani? ¿Ambeksïni? ¿Neecha niásïni erontani? ¿Ne erontani? K'o. Meni amambachke. K'o, pero padrinuempecha ne ka ne niásïni, náki padrinuempecha. Meni, meni némakichi ni uékaska niáni, pápuni ofrenda. K'o. Ni ampakunia. Pero padrinuemba. Chk'akunia, o ima chk'amania, niáni arhip'enia, juákaru sankuntani, iásï eront'a'aka. Ka nínania, nínania jimpoksï méni ísï jarhap'ia uánek'ia, uánek'ia ka. Pero padrinuempa, padrinuempachkia. Imani kampe ánku. Ima ikichka, k'ératichkia méni padrinuempachkia. Ni ampakuni ofrenda imani ísï uáp'ea jimpoia, ka para játirhenia asukarhueri. Ísïksï p'at'i. Imanki itsï atak'a o imanki primera comunión Imanki itsï ataka ka konfirmarisperi, ka nóchki arhisï inchakorhesperi, ts'aksï Nana Iurhixu pakia. Sásï nirantkuant'a'ania sapirhatichani ka k'ératichani, imaksï tátekuakia. Ka ima úntani uarhini ekeksï ánkuakia, nóteru jáuaka tátetsperia, me uáp'echani chkia ne ánkuani, tsáki irekani jáuaka jimaia, jimaki ima anapueuaka. Uénaskuup'ani. Jucha uénaskuup'ani desde juevesïtki. Este, lo que es enka chi ixu játsikutini jaka kárhaku, jueves ka viernes chkia, ixu inde altar námkuskani únia, tsïndeni anustka súri inia altar tsepani. Ka nótkinchka jámataxaka, uanampeteru uéparhaxati para chúni. ¿Ka ióntakorhesïni para niárani inteni no ánkuni úni? Ísterku ma trabajueni para juchari nómeni kámaki ni ampe difísili jálani. ¿Ka ampe na jásï tsïtsïki ts'ï úraskinia? Tirinkini tsïtsïki ka inteni námku, terciopeloeri chkamaxaka. No, no digan eso, yo ayer estaba... Es que como le gustan mucho las... Ahora te compré cosas. Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Vamos a decir el Salmo 129, van a ir diciendo: "Señor, escucha mi voz". Señor, escucha mi voz. Desde el hondo a ti grito, Señor, Señor, escucha mi voz. Estén tus oídos atentos a la voz de mi súplica. Señor, escucha mi voz. Oremos. Señor Dios, creador y redentor nuestro, concede a tus siervos difuntos el perdón de todos sus pecados, y que por estas súplicas fraternas alcancen de ti la misericordia que siempre desearon, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Dale, Señor, el descanso eterno. Y luzca para él la luz perpetua. Descansen en paz. Así sea. Su alma y las almas de todos los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Así sea. Así sea. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y permanezca para siempre. Amén. Que esta agua bendita nos recuerde el bautismo que recibimos y renueve nuestra fe en Cristo, que con su muerte y resurrección nos redimió. Vayan en paz en el nombre del Señor. Demos gracias a Dios. Antes de Chayantora. No, wachakantaru, isï jauras. No, isï k'uini jauara, mintsita. Ah, mintsita. Jo. Ka nári jarhaski? No. Sési jarhaski? Ah, no te decía que tata Pedro mina, ¿cómo? Jo, jo. Sési k'orhok'axaka, sési p'ikuarhexaka. Jo, sési k'orhok'axaka. Jo, ¿cuándo te dices que pone el teléfono? Juan. Entonces, de marcas. Marcas, de Juan. Ka nárisï arhikorhe? Nana Salud Ramírez Caballero. Jo, sési p'ikuarheraxaka. Sési, pero jarhaski, uinhapentsï ka. Amperi ka ma uarhakuni. No, no, no tiene. No. Ka t'u amperini sáni eiankuni kéts'ïtakueri, t'u na miásïnki? No, no miásïnka, ima, ióntki nana, nóteru miásïnka. No, pero iásïchkia, ampe k'uínchentskuni jucha úka ánimecheri. Ánimecheri, ménku ampe. Pozol, tamal, chocolate. Jo. Iámindu ampe úni, nacatamal. Jo. Ka ichi eróntani no jucheni anapu. Ah. Ka ichi p'ikuarhesïnga sumpa. Ma p'ikua. Eróntani, ani ma p'ikua. Jo. Jo. Ka t'u nári arhipiri sáni ia, párikutini ia ísï uékaxani na xarhata, pero juchari anapu jimpo. No, chka, no, xáni, Diosï meiamu ia. Jo. Lo que chura na que eso, me dice. Jo. Sa, la mi chma te la mi. Jo. Ah. No, éska sési jauaka nana Salud. Jo. Ka mintsitantani ia. Jo, mintsitantani ia. Jo. Jo. T'úri miásïnga terutsï juchantsï, no? No te. Juchatsï uandanharaka jima radio. Ah, jucha uandanharaka. Jo, kurhangusïnti radio. Jo, kurhangu. Juchari uinhapikua, jo, juchari ita. Jo. Jo, kurhangu. Miántasïnga ka pirekuachi ma. Jo, no, no miásïnga. Ka uarhanta. Ka uarhanharaka. Uarhanta. Jo. Ya. Ma adakini uarhanta. Jo, para que uarhanharaka, dicho. Ah, eso es ahora. Mintsitarhu juchiti, mintsitarhu miáni jarhani. Sákani ampe irekani. Sési ireka. Tete. Miásïnti Lucina Hernández. Lili, nana Rosa Eruapa. Tata Ignacio. Chambe, tata Ignacio, primo este. Hermano. Ta che Rono, tata Pedro. Ka tata Nes, ya hijo, Miáni jarhasti ia. Ah, pero miáni jarhas, más es aquí. Miáni. Tamo. Tamo. Ah, tamo. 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 Pero ya me anima que tú no sabes qué suena. Sí, sí. Así sí. Nana Yurjik. Niáxakachkia. Dios mío. Jo, materu tiempo chúngua. Jo, bueno. Ya. Me xáni ambechkia. Ya. Juchaksï juáchexapka ambe imanga xarhatapara Julamalini ambe. Jauatichka. Jít'u niáxaka ia. Era, ma era. Y antes. Para níni rakole thatsü o lenteja. Ay, imicha tsïni antes juátse nakia. Diosï meiamuichkia. Juraku ke mondachin. No es a copia. Diosï meiamuichkia. Diosï meiamu iámendu ambe ia. Juraku ke mondachin.